Chabi Yayi, ye jo e hwene na ye kan xo biɛ godo, bɔ mi na yɔn dɔ mɔ lɔ xojrawema mitɔn lɛ ye ko wa xɔ mitɔn mɛ to egbe afɔnu, ye to agban mitɔn ji, bɔ mi na yɔn dɔ egbe basi azan 16tɔ osun 12tɔ xwe mɛ mi tin te tɔn, bɔ Matin Libre wɛ dɔ xo mɔnkɔtɔn, e kan oyu etɔn do wewe ji, e dɔ Chabi Yayi ye jo e bɔ e na yi oxwegbe hwene na ye kan xo biɛ godo, avocat etɔn lɛ wɛ dɔ xo mɔnkɔtɔn. Bɔ mi trɔn fɛn trolo ɔ, Matinal ji wɛ mi na yi na mi, wɔ kan yu etɔn do owewe ji dɔ ye mɛ ɖokpo ɖokpo 30 mɔnkɔtɔn wɛ ye bɛ sɔ yi CRIET to sɔ to onu e jɔ to azan 7tɔ osun mɛ mi tin te tɔn bɔ ye jo na yi so do yi ogan sɔn togan Patrice Talon si oganu ganu. Bɔ mi na mɔ dɔ mɔ dɔ Béninois Libéré wɔ wa kan yuyu etɔn do owewe ji dɔ mɔ dɔ ye mɛ ɖokpo ɖokpo 25 wɛ ye ze bo ze do ogankpa mɛ to osɔ hwejayi to CRIET, bɔ mɛ enɛ lɛ mɛ mi na mɔ dɔ capitaine lɛ ye sukpɔ de mɛ mɔ. L'Informateur wɔ su e kan nu mɔnkɔtɔn bo dɔ ye mɛ na yi 30 kɔtɔn wɛ jrɔ te to sɔ to procureur nukɔn to CRIET dɔn. Bɔ mi tɔn sɔn finɛ kpo wɔ, Palabre au Quotidien wɔ e wa didɔ na mi dɔ ye hɛn Yayi Boni sin vi bɔ ye wa kan xo biɛ din bo wa jo e do. Le Pays Émergent wu ji wɛ mi na yi na mi kpɔn bo na dɔ na mi dɔ mɔ dɔ oxo dɔ tɛn e nyi SRTB din ɔ, mi na mɔ dɔ mɔ dɔ onu baɖabaɖa to jijɔ tɔn bɔ gbɛtɔ ɖokpo ɖokpo na yi 149 kɔtɔn wɛ ye na bla de sɔn azɔn mɛ to odɔn din bɔ azɔn na gble do ye lɛ dɔ nɛ mi nɛ wɛ mi te nɛ. Asiara wu ji wɛ mi na fo ɖo egbe din bo na dɔ na mi kpɔn dɔ mɔ dɔ otoxodɔgbɛ Les Démocrates tɔn din dɔ mi na mɔ dɔ mɔ dɔ ye to mizɔn mizɔn do na Yayi na ni mɔ tɛn do trɔn ta na otoxodɔgbɛ mɔnkɔtɔn, bɔ wɔ su e sɔ kan vɛvɛ do owewe ji dɔ mɔ dɔ mɛ sukpɔ wɛ azɔn jo na gble do din to oxo dɔ tɛn mitɔn de xoxo ORTB tɔn de wa nyi SRTB din. Bɔ mi na yɔn dɔ mɔ dɔ oxojrawema lɛ ɔ kpɔn 12 wɛ mi na do mɔ ye to agban lɛ ji, bɔ mi na ka sɔ mɔ ye to kan ji dide mi ɖo kpikpɔn mi ɖo din to Madame Actu sin ogɔnu lɛ ji, bɔ mi na yɔn dɔ mɔ dɔ gɔnu Madame Actu tɔn yɔyɔ devo e sɔ tin din bɔ mi na nɔ mɔ mi de ji wɛ nyi www. madameactu.bj. Vidjinnangni Patherne e dɔ e yi sɔ.